ምነ ዲብ አስመረ ለመርከዙ ቴሌቪዝዮን ኤሪትርያ ደለ ዲብ ህሌኩም ቃድረ ሰላማትነ ከበቶ ሐይሳም ወሐይሳት መተቅበለት። እብ ወክድ ስቱድዮና ክል ሰዓት ሰባን ገባላ ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬት ለልትቀደም እቱ ወክድ ታምም አለ። አክባር ለቀድም እግልኩም ዐብዱ ዑስማን አነ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ አስክ ሱዳን ሳፈራ። ዮም እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው አንፋር ክምሰል ረከበው እኩድ ሀላ። መርከዝ ዓፍየት አግረዕ ለትትሐመድ ክደማት ተህይብ ክምሰል ህሌ ሸረሐ። ዲብ ሜክሲኮ ብቆት ፈሪስ ከጥ ባቡር ምድር ክምሰል ጀረ ሸረሐ። አሜሪካ ፈጊር ዐሳክራ ምን አፍጋኒስታን ህጁማት ጣሊባን ክምሰል ኢለዐጥሎ አከደት ከህሌት። ጅምሁርየት ኮንጎ ሕማም ኢቦላ ክምሰል ከርዐት ሸርሐት። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ሱዳን ናይ ክል አምዕል ናይ ሹቅል ዝያረት እግል ልውዴ ዮም ሰዓት 11 ቀደም ድህር ኸርቱም አታ። ርኢስ ኢሳያስ እድንያይ መክረይ ጥያራት ኸርቱም እተ ባጽሐቱ ወክድ ርኢስ ምጅልስ ሲያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታህ አልቡርሃን እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ለተሌት ከብተ ወደ እግሉ። እት ሰዖታት ሐቆ ወዝህር ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስል ርኢስ ምጅልስ ሲያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታህ አልቡርሃን ዲብ ቅስር አልጅምሁርያ እተ ወደዩ ህድግ፣ ዲብ ታሪክ ሕበር ወሕሽሞታት ለረከዘ ዕላቀት ኤሪትርያ ወሱዳን እግል አተረዶት ክምሰል ሸቆ አከደው። ክልኢቶም ሩአሳ ቀደም እለ እበ ወደው እትፋቅያትመ ዲበ ምጅልስ ሲያሰት፣ እቅትሳድ፣ ማሕበራይ፣ አምን ወዕስክርየት መዓወነት ሕድ እግል ልውደው ጅህዶም እግል አተረዶ አተፈቀው። ርኢስ ኢሳያስ ወጀነራል አልቡርሃን ምን መስነዮት አድሕድ እበ ለፋይሕ መዓወነት ቀር አፍሪቃ እግል ልትፈዐል እብ ሜርሒት መንጠቀት ለአስተብዳ ጎማት ወጅህድ እግል ለአተለለ ሊከ ቀደመው። እት ረእሲ እሊ እብ ክሱስ ሓድረት ሓለት ፋይሕ ናቀሸው። ሐቆ እሊ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስል ርኢስ ውዘራእ ዐብደላ ሐምዶክ ዲበ ወደዩ ህድግ፣ መዓወነት ድወል ቀር አፍሪቃ ለሔሰት ገበይ ሐል ናይ ጅህድ መንጠቀት ወመትናፈዖት ጠቢዕያይ አርዛቃት ክምሰልቱ አከዳ። ጅህድ ድወል መንጠቀትነ ለትጸበጣ ወዲብ እትሕድ ለተሌ ሰበትቱ፣ በንበን ሐል እግል ልግበእ ዲቡ ኢልትቀደርኒ ለቤለው ርኢስ ኢሳያስ ወርኢስ ውዘራእ ሐምዶክ፣ እት ቀበትለ ሓለት መንጠቀት ሱዳን ወኤሪትርያ መስነዮተን እግል ለአተርዳ እብ ሑድ ወእኩድ ላቱ መሻሬዕ እግል ለአስተብድየ አተፈቀያ። ዲብለ ህድግ እብ ጀህት ኤሪትርያ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳሌሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ፣ ሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ሱዳን ሰፊር ዒሳ አሕመድ ዒሳ፣ እብ ጀህት ሕኩመት ሱዳን ወዚረት ካርጅየት መርየም ሰዲግ አልማህዲ ለብእቶም ውቁላም ሰብ ሰልጣት ሓድራም ዐለው። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም አርበዕ ወርሕ ሐምስ ዲብ መራክዝ ክልኩል አቅሊም ጋሽ በርከ ወምግብ እበ ለገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራ ሰማን አንፋር እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው እኩድ ሀላ። ህቶም ሐምስ ዲብ እምሐጀር ኦሮት ዲብ ዐሊ ግድር አቅሊም ጋሽ በርከ፣ ክልኦቴኒ ዲብ አስመረ ምነ ሀለው ምርኩዝ መርከዝ ክልኩል መራዐየት ሕክምነት ገብእ እግሎም ለጸንሐቶም። እሊ ክነ ዲብ ሀላ አርበዕ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ፣ ሰለስ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ እብ ዓመት ሳቡዕ አንፋር መራዐየት ሕክምነት ገብእ እግሎም ለጸንሐት እንዴ ሐየው እስክ መስከቦም ሳርሐው። እብ አሳስ እሊ እብ ዓመት ዐደድ ላብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው አንፋር እስክ እለ ዮም 3681 ባጽሕ ሀላ። 3503 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለሳርሐው፣ 12 ሞት ለትፈንተው፣ 166ኒ ንሳዕ ዲብ እስብዳልየት መራዐየት ሕክምነት ገብእ እግሎም ለህሌቶም። ውዛረት ዓፍየት ዮም አርበዕ ወርሕ ሐምስ 2021። ዲብ እዳረት ደዋይሕ አግረዕ ለህሌት መርከዝ ዓፍየት እግል ስካን እዳረት ደዋይሕ ለልትሐመድ ክደማት ተህይብ ክምሰል ህሌት ስካን ሐበረው። ለስካን እተ ሀበወ ሐብሬ፣ መርከዝ ዓፍየት አግረዕ ዲብ ክደማት ሕክምነ ዓም እብ ፍንቱይ ህኒ ዲብ መታብዐት ቀደም ወሐቆ ውላደት እበ ረኩቦ ለህለው ክደማት ጋንዓም ክምሰልቶም ሐበረው። መስኡል መርከዝ ዓፍየት አግረዕ ነርስ ያሲን ዐሊ እብ ጀህቱ፣ ለመርከዝ ዓፍየት ዲብ ረአስለ ተህይቦ ለህሌት ክደማት መታብዐት ቀደም ወሐቆ ውላደት፣ ፍዲት ወመታብዐት ለልዐዱ ወለኢልዐዱ ሕማማት ክምሰል ተህይብ፣ ክምሰሉመ አንፋር ለመርከዝ ዲብ ብሩር እብ እገር ዲብ ልትሐረኮ ዲብ ሸዐብ አትፋዝዖት ክምሰል ወዱ ወእግል እጀኒት ወዐመሲ ክምሰል ፈዶ ወደሐ። ዲብ ሰነት 1994 ለትበኔት መርከዝ ዓፍየት አግረዕ ምን ትትበኔ እስክ እለ አሳናይ ክምሰል ኢገብአ ዲበ ለሸርሐ ነርስ ያሲን፣ ክፋል ጋጽ ጅዋ ናይለ መብናሀ ዲብ ፈርስ መጽእ ሰበት ሀላ፣ እተ ለተህይቦ ክደማት መሻክል ከልቅ ዲቦም ሰበት ሀላ፣ ለትከስሰ ጀህት ሐል እግል ቲዴ ዲቡ ክምሰሉመ፣ ከጥ መትሐረካይ ቴሌፎን እግል ልዳለ እግሎም ፋና። መርከዝ ዓፍየት አግረዕ እግላ ዲበ ሴዕ ደገጊት ለትከምከመው ዝያድ 9000 ስካን ለደዋይሕ ክደማት ለተህይብ እስብዳልየት ተ። ሐደ 300 አንፋር ፈደራልየት ርያድይን አቅሊም ምግብ እንዴ ትነዘመው ማይ ወትርበት እግል ልትሐፈዝ ዲብ ዮም አርበዕ ወሬሕ ሐምስ ሽቁል ሰኒ ሰርገለው። ነፈር ሐርስ ምዴርየት አስመራ ወድዋራ አሰይድ አብርሃም እዮብ፣ አንፋር ፈደራልየት ርያድይን አቅሊም ምግብ ዲብ ቤት ገርጊሽ እባ ወደው አሽቃል ሰር ሄክታር አክረት ክምሰል ሸቀው ሐበራ። ምን አንፋር ፈደራልየት ርያድይን አቅሊም ምግብ አሰይድ ኢስሐቅ ነጸራብ ወአሰይድ ኢሰያስ አሰፋው እብ ጀህቶም፣ አክረት ምን አቅረት እብ ዳፍዖት አርድ እግል ልሸርሽሮ ሰበት ምህም ሰበት ቱ ወዲብ ዐድና ልሻቀቡ ክምሰል ጸንሐ ወሀላ እንዴ ሸርሐው፣ ዲብ እሊ ወራታት መእቶት እብ ሻረኮቶም ራይሐት ክምሰል ሰማዮም እታ መጽእ ወክድማ እብ ለትደቀበት እግል አተላልዎ ዱሉያም ክምሰል ቶም አከደው። እት ምዴርየት ደቅምሐሬ ፈሬዕ ቃኑን ወንዛም እዳረት መዲነት ዲብ 400 መአሰሳት እባ ገብአት መራቀበት 30,000 ናቅፋ ለልትወገም ለቦዛ ነብራ ወአላት ነዳፈት እንዴ ጀምዐ ክምሰል አንደደ ወደሐ። መስኡል ቃኑን ወንዛም ምዴርየት ደቅምሐሬ አሰይድ ክፍሌ ሀይሌ፣ ሰብ መአሰሳት እግል ሸዐብ ለቀሩቦ ነብራ ወብዕድ ሓጃት ዕለቱ ዶል ተሐልፍ፣ ዲብ ዓፍየት ለለመጽኦ መሻክል እንዴ ፈሀመው እግል ልሸንኮ እብ ዓመት ወመትሐሳብ፣ እሊ ዲብ ፍዕል ለይአውዐለው ሰብ መአሰሳት ቅራመት እግል ትትነሰእ ዲቦም ክምሰልቱ ሐበረ። መስኡልየት ለኢራፍዑ ገሌ ገሌ ሰብ መአሰሳት ጀላብ ግሩሽ ዲብ ዓፍየት መዋጥኒን እንዴ ኢልትሐሰሮ፣ ለቦዛ ወለከስሐ መስተህልካት ዲብ አዝበዮ ሰበት ልትፈረሮ፣ ኩሉ መትነፋዒ ለልአዘብዮ መስተህልካት ለተምም ዲበ አምዕል እብ ዋጅብ እንደራ እግል ልዛቤ ተሐሰባ። ሐቆ እለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። እት መዲነት ሜክሲኮ ሲቲ፣ ሜክሲኮ፣ እበ ለጀሬት ብቆት ፈሪስ እበ ለዐለ ጽርግያ ለለሐልፍ ኸጥ ባቡር ምድር፣ ምን ለውሕዶ 23 ነፈር ክምሰል ሞተው ሸርሐ። እበ ኸጥ ተሐልፍ ለዐለት ባቡር ምድር፣ ዲብ ሐንቴላ ኸጥ ለሐልፋ ለዐለያ መካይን ክምሰል ደራገገት ለሸርሐው ተቃሪር፣ እበ ብቆት ለባዝሖ መደረት ክብድት ለጀሬት ዲቦም 65 ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ሐበረው። ብዝሓም ብዕዳም እስክ እለ እበ ፈርሰ ሐጸይን ባቡር ምድር ወመካይን ለትደፈነው ክምሰል ህለው ለሸርሐው ሰብ ሰልጠት ደሓን ሸዐብ ሜክሲኮ ሲቲ፣ ዐደድለ ብቆት ጀሬት ዲቦም እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ጌማሞም ሀበው። ዲብ ዐለው ምነ ሀለው እሊ ኸጥ እሊ ለመስሎ ክጡጥ ዲበ መባኒ ወሪም ዲብ አወላይ ደረጀት ምነ ለሀለው ክምሰልቱ ለልሸራሕ ክጡጥ ባቡር ተሐት እርድ ሜክሲኮ ሲቲ፣ ቀደም ሰር ዘበን ምን ሸቅሉ እብ ንያረት ክምሰል ለነብት እባ ዲባ ኸጥ ክልኦት ክቡዳም እንደትበለው ለሸርሐው ብቆት ሌጠ ክምሰል ጀረው ልሸራሕ። ዲብ ወሬሕ ሰለስ ናይ ሰነት 2020 ክልኤ እብሊ ኸጥ ለሐልፋ ለዐለያ ባቡር ምድር ሕድ እንዴ ዳገሸ ኦሮት ሙሳፍር ክምሰል ሞታ ወ41 ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ለለአሽር ተቃሪር፣ ዲብ ሰነት 2001መ እባ ኸጥ ተሐልፍ ለዐለት ባቡር ምድር ዲበ ዋጅብ አካነ ሰበት ኢባጥረት እባ ተሌት ብቆት 12 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ተቃሪር ለሐብሮ። ሕኩመት አሜሪካ፣ እስክ ለመጽእ 11 ወሬሕ ሴዕ፣ ዲብ አፍጋኒስታን ፍሩር ለሀላ ዴሽ ደውለተ እብ ተማሙ እግል ልፍገር እምቡት ለሀላ ሸቅል፣ ስላሕ ሐሽም ጣሊባን እበ ወድዮ ህጁማት ክምሰል ኢልትዐጠል አትአመረት ከሌት። ጣሊባን እትሊ ወክድ እሊ ወድዮ ለሀላ ህጁማት እግላት ዲበ ሐልፈ ሄለል ወሬሕ ሐምስ ክምሰል አስተብዳ ለሸርሐ ፈጊር ዴሽ አሜሪካ ወብዕዳም አዕዳእ ኔቶ ምን አፍጋኒስታን መሻክል ክምሰል ኢለመጽእ ዲቡ ሰብ ሰልጠት አሜሪካ ሐበረው። መሐልሊን ሓድረት ሓለት አፍጋኒስታን ምስል ፈጊር ዴሽ አሜሪካ ጣሊባን ለወድዮ ህጁማት እብ ለደቀበት ዲብ ሐን መራቀበቱ ለልአትዮ አራዲ እግል አብዝሖት ክድም ክም ሀላ ዲብ ሸርሖ ጸንሐምቶም። እብ ጀህት ብዕደት ፈጊር ናይ እሊ ዲብ አፍጋኒስታን ዕስኩር ለጸንሐ ዴሽ ካርጅ ዲብ ፍንጌ ሕኩመት አፍጋኒስታን ወስላሕ ሐሽም ጣሊባን ብጉስ ለሀላ ደግሽ ሰላም መጅልስ እግል ልክሰት ክምሰል ቀድር መሐልሊን ሸርሖ። ምን ሰነት 2001 ዲብ አፍጋኒስታን ገብእ ለሀላ መትአታታይ ቅወት ካርጅ ለአግደ ሰበብ ናይለ ክልቅት ለህሌት አዝመት ክምሰልቱ ተቃሪር ለሐብሮ። ቀደም ክልኦት ወሬሕ ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ ለዘሀረ ሕማም ኢቦላ ክምሰል ከርዐ ሕኩመት ለዐድ እብ ንያረት አትአመረት ከሌት። ውዛረት ዓፍየት ጅምሁርየት ኮንጎ ለሕማም አዜመ እግል ኢልዝሀር መታብዐት ትሩድ ወደ ክምሰል ህሌት ዲብ ዮም ሰለስ ወሬሕ ሐምስ ሐበረት። እባ ዲበ ሐልፋ ወሬሕ ክልኤ ዲበ እንክር ቅብለትላ ደውለት ለዘሀረ ሕማም ብዝሓም ክምሰል ሐመው ወስስ ምኖም ክምሰል ሞተው ተቃሪር ሸርሖ። ዲብ መንጠቀት ምውዳቅ ጸሐይ አፍሪቃ ምን ሰነት 2014 እስክ ሰነት 2016 እብላ ዝህረት ገሽለት ሕማም ኢቦላ ዝያድ 11,000 ነፈር ክምሰል ሞተው ናለ ወክድ ላይ ተቃሪር ለሐብሮ። እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር ትግረይት እትላ ታምም ሀላ።